Köbö kuin dere, ja mräkätre merire brare, nünanka kä drätekri, nekri, sekri, kädri y käbrukä. Mtare tikwe blite chi tanentere munkwe, ñobtä angwane ja mikadre juto tikwe, ja mräkätre merire brare. Ja mikadre mokre, olo mike kuin ie, ñobtä kisete angwane bren kädekata coronavirus, mun tärä kukwe nuin, ye abko bren nakani, därebare mente sete, ni chino käite jutate, akwa ye abko bren ye nikira kä ngrabare, kä jökrä bti nibira a nivel mundial, amne nikira mate ni jutate. Nuata Costa Rica, nuata Colombia, anira ni käite Panamá nete. Ye abko käni ni familia kwati tä sribire jutate Panamá, ngäbe kwati tä sribire Costa Rica, kabe tä sete. Ye abko ngäbe bien nöbröte jatekäre, ye abtä hay que ja mike mokre, ño ja mikadre mokre. Bren ye abko neketekä ño nibtä, mura ye abko neketekä ño nibtä, mura ye abko ni blite kore ja ken, ni nen kälikute jabtä, nieta suliare abko gotita nieta. Bren ye por gotita, ye abtä ja cuidadre ni bren ño, amne dre mikadre, mascarilla mikadre ja ngwärebti. Ne btä nieta, ngwian tärä nian gel alcoholada, ye abko jändrän kömu näre ruin tie, abko kä gadre kore abko ja kide bätäte gwäkäte, ni nien kide mike tibienta o ni kwati ngätäite kide mike angwane, ye abko ni puede mura bien ja kisete, abko jändrän ye abko nire ni kisete, abko ni nien kide mike, ni mda kide mike, ni täte, ye abti mda ni nien ngwena ja ngwärebtä, ni nien ja kide mike kadate, ni nien kide mike ja isonte, ja okwä, ye yete bren ye, ne kwrere ni raba ni kwatate mda. Ye mdan abtä ja kide bätätre jabónbe, jabón, gel ñakare ngwane jabón, ja kide bätätre gwäkä, kide mikadre drebtä, kide mikadre ño, ja kide bätätre gwäkä, ñaka kide ngadre jai, ñakare ja demaindre, ye ni gwängware ne kwrere nuaindre bianta, ti raba niere, raba ruin tie abko, ne abko käni ni puede ja mike bäin chi, nünandre kwekre gwi, manyi umbrebe, tata umbrebe, ñaka dikadrekä ja ngätäite. Ni gätäta kwati, fiesta käni, ni ngätäi kwati ja käni, krün ye, jökrä kwe ötadi. Raba ruin tie abko, jändrän nieta ötadre jökrä, ñobtä angwane ye abko käni ni keta kabre bien ni ja ngätäite, abko ni puede bren ketekä jabtä, ni kwati ngätäite ni puede bren ketekä jabtä, ni bien ngwena mda ni umbre gwikrä, ye mda abko kisete abko ni tiene que ja mike bäin, ni mröre kökadre, ni täre kwekbe ja mike bäin chi gwi, amne kukwe ne tä nibti, bren ne abko ni ruäre tä näin tare, ni ruäre tä näin jerekäbe tä nibti, casi pelusa ye kwrere bäsi, ni ruäre tä näin jerekäbe, ñaka ruin nie, ni ruäre umbre abko tärä bren, bren mda kisete kore, abko bäsi ni ruäre nie ruin. Ni ruäre ña ruin, nita ruin kwati, ni tärä bren mda den ni mda nie, abko tä ni bäte mda. Ye mda ai kisete abko, recomendación bian Ministerio de Salud kwe, mura bare ño, drankwan bare munbtä, mura ruäre mun murie otochi, ye ngwane mun llamadre para que mun tuai, ya ambulancia ya mun tuai, mura ye gare kuin, mura ya ni murie otochi, drankwan nibtä, ni neketekä jökrä ngrabare. Ye gare kuin, ya murai, ni mura ni käite, nita jate ta dikekä ne gwäre se gwäre, ne gwäre se ye kwrere ñakare, ni raba ja ngwen lo kore. Ni näre ja mikadre bäin, ja mräkätre. Familia nikwebtä, porque ni rün tare nikwe, manyi tare nikwe, ye abtä ni raba ja mike bäin chitane. Aune kukwe ne näin ta nibti, ya Ngöbö köböite ni ruäre tä kwebtä. Mun ye oración ne Ngöbökrä abrä, nita nüne ño gare ie, Ngöbökrä abrä jändrän ye nuäre nuaine, akwa nikwe nieta. Ngöbö tä niere, ja humilladi ie aune rabai ni kukwe mike täte, ni bike bori, ni ja mike lo kore, kore kädrä bare nibti, yebrä btä Ngöbö ño ni dimikadre, ye kisete abko mun ruäre tä kwebtä, mun mikadre gare Ngöböi. Y ja cuidadre, dre dre nieta recomendación, ja kise bätäte ye, ja ken ngwen ja käne kore. Ye mura ye abko por gotita nieta kälute, ne neketekä ni, nita blite ja ngwärebtä kore, ni mura den ja ngwärebtä, ye mda abko mura dian angwane ni däre pañuelo mike ja ngwärebti, ja kadate. Mura dian angwane kitadre mintokwäre kä kaibe te. Toalla nieta, kia pañuelo kia küradre jai, mura ye dian angwane mintokwäre. Nete ni ruäre bren käre tui, mun tiene que estar pendiente, ni mikadre bäin rápido. Jötrö ngwarbe, ña dikadrekä ken, ni nünandre bä mente, 2 metros nünandre bä mente, de mejor ja aislamiento nieta ye kwrere nuaindre jötrö ngwarbe. Ña, ñokisete angwane ni nien ja ngätäite kwärikwäre, ni ni mini ni. Ye kisete, ja mräkätre, ña, akwa ñaka kä jurä ngwandre jabtä, Ngöbö di nibti tä näin ta jökrä, akwa ja mikadre bäin chitane, nikwe ja cuidadi, ja mikai bäin, aune kukwe ye näin ta nibti jötrö, akwa ni tä Ngöbö se kwäre, hay que ja mika gare Ngöböi, y ja cuidadre kwärikwäre gwaire, ye abtä ni ñan rabare näin ne kwäre se kwäre ja teta ta, kukwe ne kore ñan ja tarekä ye, chui kwati nibi ja ngwen nikä käne kore, ye erere ni bäri, ni ngäbere ne abko nita bäri bobre, ya hay que ja cuidadre, ja mike ütiäte, ni näin kwekwe, käme ulire, y ja cuidadre jekäbe, y ja mika gare Ngöböi. Nörä ye, ja mräkätre merire brare, munkwe olo mika ie. Munkwe ña kukwe nebrä ña ja dakata ie. Mtare dere tita mike gare munye, ñobtä angwane ni chui nibi ja ngwen nienkä, ja mike mokre gwaire jökrä kä dräti. Nebrä ña ni ruäre jökrä ña gare. Bren yebrä näin ta nibti jekäbe. Ne kore akwa, dre dre nieta yebrä hay que ngwena ja käne kore. Ja cuidadre, y mun tiene que nen centro de salud ño, mun tiene que ngwena ño, cada puesto de salud, cada corregimiento yebrä ngwaba ye preparable, dre nuai mun tiene que ngwena ja töre. Nörä ya, ja mräkätre.